Armir, maqkaq zawr ma-aer caer nya iqnan gar tiqdawq lof-aer-euq, za aqjeq nga nar za larkeuv-eu aer lawq. Khoertav-aer za mawr dzer-euq aqjeq jir maernmr deuq-anr, bawrlor, maqkaq aer lawq, uqduq tanq ma de bawrlor, aqgeu gar jawr de bawrlor, aer lawq, gar jawr nga aer lawq, hawpar jawr haw-aq laer maqnoeq taq nga aer lawq. Aqdui nga khawf-aer yeu mirnae aqyawfmaf laer huiqlar-eu mirnae maqnoeq taq-aer nya laer aer lawq. Khoertav-anr kaqli kur cawr-eu aer lawq. Aqduimaf-euq cawq saqlaq ardov beu jawr nga lor, ardov beu-or. Aqdui gar jawr nga, aqdui gar jawr nga aer lawq. Aqkar dov, saqlaq ceuv hawr nawnyaf-anr loq-eu nya de, tiqgar taq caev de aer lawq. Aqjeq baqda mirnae aernar, ngar tiqnan dawq khar maeq ngae yawqpov navluf tser bi bymr irkeuv nar, saqlaq ceuv hawr ardov beu-eu garkawv maqda dui maqshar-a, maqshar nya tiqjawr-aer aer lawq. Dov baqda mirnae, mirkhanq doeni nawnyaf, nawnyaf-anr siqnya-eu tsawrhaq maqjawr-a tiqghaq aer lawq. Aqjeq baqda mirnae aernar, aqjeq nga nar, ngar tiqnan dawq khar maeq keuv-aer gar aer lawq, nawnyaf garkawv taef-aer dzaq ma. Heugar dzeur yaf-euq jawr baqhuq jeq-anr, aqjeq nga nar, khoerka-ir khoerka-ir aer lawq, huma-anr bae, tiqnan dawq maeqler-euq ma tser bi bymr aer lawq, nawnyaf garkawv dzaq laer maqjawr-aer aer lawq. Aqjeq baqda mirnae aernar aer lawq, heugar dzeur yaf-euq smq tser khof lafkhoer aer lawq, Miqyaer nae mrnaeq laf-eu jeq zanqler paq-aer ghae jeq, aqjeq nga nar, Sanqpaq Miqyaer nae aqduimaf-anr bimawr naeq laf-euq mae aer lawq. Aqyuif maernmr yawqghaq navluf tiqpov tmr naeq laf yawq, tiqpov tmr naeq yawq de. Irbav jawr deuq kawqlanr arciv yawmanr manr-aer nae jabaf aqdui aqyuif-anr lar nga aer lawq. Aqyuif hawyav-eu yawduq nar-aer yawduq nar aer lawq. Yarkeuv keuv kawqlanr-awq manr-awr tiq laer yar-awr dzae nar-eu mawrlar-eu mirnae aer lawq. Aerkhawf nae yawmyanr maqghae-euq kawqyur kawqyur-aer dov-ir ghae nga aer lawq. Aer lawq, dov baqda mirnae-euq, aqjeq nga nar, guiqlanq sharnymr yawshuif aqjeq nga nymr-anr bae yadav ler taef-aq aer lawq. Aer lawq, aqyuif nymr deuq-eu aer lawq. Nawq-euq bae dzer jawr-eu ghaq-anr maqpu mr taef-aer nae-euq narhaq siq aer lawq, guiqlanq za mawf mir-a lor-aer naeq hawr tser aer lawq. Guiqlanq za mawf mir-a lor-aer naeq hawr tser. Guiqlanq za mawf mir-a lor-aer nae haq-euq nar aer lawq. Guiqlanq za mawf mir-a lor. Ngar tiqdawq paq-aer siq, tser puq tiqbymr mr de laer nae-awq. Guiqlanq za mawf mir-a lor, tser puq tiqbymr mr de laer nae-awq, bae dzer jawr nga aer nae-awq, aqcar jawr nga, aqma jawr nga aer nae-awq. Tser puq tiqbymr mr-awq aer lawq. OK, iqnan tser puq tiqbymr mr-eu guiqlanq laer aer-eu, garkawv kawv ma taq-awr nae-euq aqjeq nga nar, aqyuif nyir bae nmr deuq naeq-aer-euq dzawgeuf mawf nya. Aqjeq baqda mirnae naqba tif-eu gar dzeur yaf-euq smq tser khof ngar Miqyaer-euq aqduigar mr-eu aer lawq. Aqjeq nga nar, garkawv kawv ma smq kawv jav ni lan daeq ni-euq, ngaq-euq daefzir heu smr ghaq heu smr jeq-eu gharduq yawdaef daefluf-eu taef ma aer lawq. Dov baqda mirnae, ngar saqlaq pyeuf-eu nae maeq-eu heu smq kawv maeq-eu taef ma aer lawq. Dov baqda mirnae-euq aqjeq nga nar, heu smq kawv lafkhoer tiqkawv nar, tser bi bymr-eu tiqkawv ma. Naqba tif ngar jan-awr nae, naqba nyif heugar dzeur yaf-eu smq tser khof ngar mrluf-eu ma. Saqlaq-euq myav ghaq aer lawq. Aqjeq nga tser bi mr maqmaeq peuq-eu aqjeq baqda mirnae aernar, maqmr peuq-eu baqda mirnae, yawqha ghae maqmr luf-eu baqda mirnae, naqba nyif nar, maeqpyeuf taef-aer-awr daeq maeq-eu jawr-eu tsawrhaq jawr-a aer lawq, saqlaq deuq aer lawq, ngamaf saqlaq deuq. Aerkhawf ni yawqha mawrdov maqmr-a nar aer lawq, dov baqda mirnae aqyuif nymr deuq-anr aernaeq mawf nya, naqba tif ngar jan-awr naqba nyif heugar dzeur yaf-eu smq tser khof Miqyaer siqnya lar-eu taf nar, tser bi mr siqnya lar-eu taf nar, landaeq ni mr-awr landaeq ni maeq-eu ma. Aqmeq ma laf, aqyuif nymr deuq aer lawq. Aqgaf lar nae aqmeq ma lor. Guiqlanq za mawf mir-a lor laer kur-awq. Tser bi mr-awq de. Aqmeq ma laf. Aqmeq ma lor. OK, ujeq, Maqlaqkir sanqbof deuvma 3 yawnyir 10 hawr-eu dawqtaf-eu sanqbof deuvma 3 yawnyir 10, aqjeq nga nar, yaerbof nyiq deuv ghoe-awr nae-euq tiqkawv lof-aer dzawgeuf tiqnan, aer lawq, heu nyiq deuv-anr dzaw nar ghaq ma. Aerkhawf nae uicuiv ghaq nar aqkar dov dzae-anr lar-eu khawf jav mae. Maqlaqkir 3:10 hawr-eu dawqtaf 3:10 pawv laer tsaqler-euq mae. Aer lawq, tiqkawv lof-aer aqkar bof gui dov nya duq dui kar-eu, Maqlaqkir 3:10 taq-eu nyiq seur, ngaq-euq uqduq tanqnymr nymrma khoer, zaqkhav-anr dawr nya nar ni, tser khoer tiqbyan tiqbyan ni nymr laf-awq. Khoernar, nawmaf ngaq-anr lawqhaw-awq. Mqtav dawr-eu uqduq tanqdzae jir-awr, muiq-eu guiqlanq dawqtawvluf byanlar gar keuvni, nawmaf-anr lar shaer-anr naeq ma. Guiqlanq shar kar-eu aqda Miqyaer-or, ngaq-anr jan-eu ma. Nawq-euq yaerdawq yaerdov yawqdawq yawqdov navluf nawq nae noeqdov taq nae bi boftaq-euq mae. Nawq-euq zaq gawrkanq pyeuf-eu mae. Miqyaer-or, nawq-euq ghaqkhaer Aqdui-anr bae ghaq bif-awr iqbax mr-eu tsawrhaq teu maeqnaeq laer khoertav nawq-euq tsawrhaq yawqjeq navluf guv-eu tsawrhaq pyeuflar nae ni nawq-euq yaerdawq yaerbof-anr heu gharduq gardanr bi tsoeq-eu laer khofdov taq-euq mae. Or, Miqyaer-or, mq hawr mir zapiq zabyov-ir jir mae laer ngaq ha siqnya-eu ma. Aerkhawf nae nawq-euq yaerdawq heu zanr maqnyir-eu arbof bof zaq tiqbof nae maqbi byov-ir aertaq-euq mae. Aqjeq mirnae nar, Miqyaer nawr zif-eu mirnae nawq-euq yaerdawq zif-eu mae. Nawq-euq yaerdawq zif-eu mirnae nawq-euq yaerdawq-anr janr-eu tsawrhaq, paqma taq-eu tsawrhaq, nawq-euq yaerdawq-anr bae ghoe peuq-eu tsawrhaq, jancoer-eu tsawrhaq, maqmaq byav zarzir khoerlof-aer zarzif taef-a. Sanqpaq Miqyaer-or, nyir shmq nawq nae khaer ghae le-awr, ngaq nuima lafkhoer bijawr le-euq nawq-euq Saflar Yawshawr Miqyaer-anr bae ghoe-awr, ngamaf nawq-euq yaerdawq gar guvshaw nyani muiq-eu shawr-eu Saflar Yawshawr Miqyaer, ngaq heu saqlaq mawr pyeuf-awr bimaeq bitsov naeqlaf, panmawr naeqlaf, myavnuiv pan naeqlaf, naqbawr pan naeqlaf, nuima larghov ghae pan naeqlaf laer shar-eu ma. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr Miqyaer nawq bae shar-eu ma. Aqmeq. Nuitaq naeqlaf-euq guiqlanq ma. Armyav khoer tiqyav maeq-a saqlaq. Uqjeq armyav kawq maeq-a jeq saqlaq nar lawq. Aqkar lo gar nae dov nar uqcif hawq dzaq-ir taef-a aer lawq. Uqcif hawq dzaq-ir taef-a de aer lawq. Aqmeq, aqmeq, aqyuif ngeur deuq-aq aer lawq. Teubaqda mirnae tiqkawv lof-aer-euq Miqyaer yaerdawq-anr dzawgeuf kar-eu khar lavnymr nya-eu lavnymr maqdeq aer lawq. Khar ngaeqkawr nya-eu ngaeqkawr ma. Aqjeq mirnae nar, aryamq ngaq-euq maeqnan pae-eu baqda mirnae aer lawq. Aqjeq nga nar, ngaq-euq mawrdo aqdui lavmae ngeur mae, ngar lof-aer dur mae aer lawq. Mawrdo lawnmr-eu gar, siqsaqdir-eu mawrdo lawnmr-eu gar jawr mir-a aer lawq. Mirtsaq khoertav daef mir-a aer, baqsaqlar hmq-aq, ghoer pubav Miqyaer mirkhanq ler ghae dzeur-euq baqda mirnae aer lawq. Miqyaer-euq garkawv mq khoertav-euq garkawv ya ngaeq nar, laqkhaq caer mir-a maqnaq ler nya nya le aer lawq. Teubaqda mirnae, aqjeq nga nar, aqbur zaq tiq ghaq aer lawq. Ngar guiqlanq dawq maeq-eu irkaq sawq nan nar, aqbawr saqlaq-or, aqbawr saqlaq-or laer, myavpyawq lavdeuv taq-awr lavcaer taq-awr nae gar ni gar caev lef nga. Nawr guiqlanq dawq maeq-eu nawr narhaq muiq nya laer aerlar-eu ghae nga laer noeq lawr maqngeur nga maqngeur aer lawq. Nawr aqjeq jawr kur saef-eu manya laer aer-a. Armyav khof iqguv nae turlar-awq, kur kur jawr nga jeq nawr aer lawq. Ngaq-anr daeqlar-eu laer daeq-eu lawq ngaq-aer nar aer lawq. Teubaqda mirnae, kar nae-eu jeq aryamq tsaqlar nar, tiqpyaq zaq lof-aer tmr ghoe nae-euq aer lawq. Tiqpov ngaq-euq paer tiqkawv mr-eu tae nae loe ka-aer ni saqlar-awq de aer lawq. Aer-eu jeq Miqyaer yaerdawq ngaeq-a nar maqnaq ler nya nya le aer lawq. Ngaq-euq miqyaq aer mae yawqpov nae maqtaq taq ngaeq ler nawr. Aqjeq ngaeq dui nya laer maqngaeq-eu, nar maqngaeq taef-a nar maqkur khawf ghovshaw nya-anr taef ghovshaw nya taef-a teu-aq aer nar, aer khawf ni Miqyaer yaerdawq ngaeqlar nar laqkhaq caer ni maqkur maqngaeq nya nya le. Aqmeq ma laq iqmir deuq aer lawq. Aqmeq aer lawq. Ngaq-euq uqduq taqnyir nymr ma lafkhoer deuq lafkhoer dawrjav-aer ni-euq aer lawq. Caer ni uqduq tiqjav ni aer laf-awq. Khoernar nawmaf ngaq-anr lawq-awq. Mq khoertav pawqdzer, mq khoertav pawqdzer jav larghov deuq dawqtawvluf tanqtsaeq-ir nae muiq-eu dawqtawvluf janrkhaer keuvni, nawmaf-anr ngar shaev-anr naeq ma. Aqyuif ngeur deuq, ngar maqtiqkawv dzaq-anr nar nawq bae mawf-awr nya. Ngaq-euq maeqnan dur caw tser aqyawf tsawrmyanr nar, lucky failure laer kur nae ngaq-euq maeqnan aer caw, lucky failure laer aer-awq. Tsawrhaq tiq ghaq aqjeq mrnya-eu ngeur deuq. Aer lawq, jeq teunav nar maqmr nya-eu paq tsawrhaq tiq ghaq navnae aer lawq. Aqjeq nga nar, mirkhanq aqjeq nga nar, aqkaq dawq jeq laer aer-a mae. Urjeq, maeqshi narkhan par nya ni-euq janrnya-anr maqngeur-eu paq aer lawq. Aerkhawf ni aqli zaq maqngeur-eu paq nae iqnymr deuq nae, tiqpar yaeq yar-eu jir-euq mr daefle-euq mae. Aqyawf nuilawq-anr bae aqyawf-euq daefzir aqgeu tiv-anr keuv daef keuv nya nga laer tiqpov haw nae iqnymr deuq nae aer lawq. Khoernar, aqyawf-euq daefzir lafkhoer aer lawq, aqyawf-aer-euq maeqhu paw dzer heunav daefgur-awr nae huiq-eu mawr-eu gur-eu tsawrhaq pyeufler ma laer maqnoeq taq ma. Aerkhawf Miqyaer-anr yawzeu baw-eu tsawrhaq ngar nawq-anr aernaeq nya. Miqyaer-anr taqhuiq-eu tsawrhaq Miqyaer taqhuiq naeq-euq mae. Ngaq-euq maeqnan dur caw tser iqnymr deuq, Miqyaer-anr taqhuiq-eu tsawrhaq aer-awq. Miqyaer taqhuiq naeq-euq mae. 1 Sanqlav sanqbof deuvma 2 yawnyir 31 lafkhoer aqjeq aertaq nga nar, ngaq-anr yawzeu baw-eu tsawrhaq ngar yawzeu baw naeq ma. Ngaq-anr taqhuiq-eu tsawrhaq-anr ngaq nae taqhuiq gar yadaq taef-a. Aqmeq ma laq iqnymr deuq. Aqyawf-euq daefzir noeqtsaev-euq mae. Ngaq-euq daefzir Miqyaer-anr taqhuiq ma laer, aqjox-aer aqjox-aer taqhuiq-eu, nyiq jeq taqhuiq-eu mae. Aqyawf-euq aqma khaqduq ni-euq Miqyaer jawrkhar jawr tiq ghaq mae. Uqduq tanqnymr heu siq-anr laqkhaq zawr tser-ar paq-aer nga aer lawq. Aqli deuq nyiq yar ghaq jawr nga, aqbur deuq-aer nyiq yar ghaq jawr nga, aqma deuq-anr narhaq aer lawq. Pu aqnav ngamaf aqda deuq, yawqha-eu zaq-anr maeq-eu teunav nar nuima maqsar tawv nya. Tsawrhaq aqli-eu ni arnavni huiq arnavni gor maeqhu pawdzer aqgeu tif-anr daefkeuv nya-euq khawf ni-aq, aqyawf aqma nae maeq-euq mirnae, narhaq de, meuq-eu deuq-awr hawtsov laf de, aqli zaq-eu ghaq arnavni huiq arnavni gor keuvle nga laer, dawqtawvluf, credit dawqtawvluf, muiq-eu jeq dawqtawvluf aqyawf aqma nae bifnaeq-euq mae laer aer-eu mae. Aerlawq, jawrnan nan keuvlar shawr nar, naqba tif de, tur-awr, daef-eu mae aqyawf aqma. Aerlawq, tur-awr laer aer-eu mae. Aqma-anr maqle mawf-aer ler, aqgar maqle mawf-eu, aqnyir maqle mawf-aer nya aer-eu mae. Yawqha-euq zaqdeuq yawqghaq nav tur-aer mae aerlawq. Aqyawf aqma khaq-eu laer-aq, maqgeuf nya aer-eu mae. Nawr teugar yuf jawr nar-ir tmq ser-aer aer-awq. Aqda ciqpaf bif ghae ma laer, aqlaf-anr nyaeftaeq-awr ur-awr nae uqduq tanqnymr le-euq mae. Yawqjawr navmaqtaq yuf nymr deuq, aqyawf-euq daefzir Miqyaer taqhuiq-eu naqba bif aerlawq. Aqjeq nga nar, Miqyaer guiqlanq sharler-eu tiqjawr maqbyav taef-a. Aerlawq, yuf nymr deuq-aq, teubaqda mirnae nawr aqma aqda pyeuf-eu deuq uqduq tanqnymr lar, yawqha mawrdo taef-aer maqya la. Ngaq-euq mawrdo ngar ghawv ma laer taef-aer nawr uqni-aer sharnoeq-a. Yuf nymr deuq-aq, nawq-euq zaqsiq bur ma bi ga-ir laf, iqnymr-euq sarkaq ma jeq, nawq-eu nawqli-anr aqlaf-anr gheutaeq-awr nae-euq, heughaq-euq aqma ngar nawr uqduq tanqnymr le-eu siqnya nar, basiq nmr ma ir nga, yuf nymr deuq-aq. Aerlawq de, yuf nymr deuq-aq, nawq-euq khawvlar tiqcawr-anr mae. Taq-ir dawq nar, nawq-euq gar pyeuf-eu mae, nawq-euq zaqdeuq Miqyaer-euq iqgar ma lafkhoer gui-eu, yuf nymr deuq-aq, nawqle nawqbur deuq Miqyaer lafkhoer, ngaq mawrdo le nar ngaq ma, ngar jaceuq le nar ngaq ma, ngar damq le nar ngar mr le nar ngaq ma, ngar Miqyaer dawq nar haq-aer nar ngaq ma, aer-awq ngar, aqjeq nga nar ngaq-euq zaq bi gar jawr hawq ni nawr maqya sharnoeq-a, yuf nymr deuq-aq. Miqyaer nae nawq-anr poeqdui dui-eu, puqtanq pyeuf-awr nae lafshawq pyeuf-awr jaceuq sanqbof tiq-anr caer siq lafkhoer aerlawq, poeqdui dui-eu lafshawq pyeuf-awr nae Miqyaer nae nawq-anr aqjeq nga nar, nawq bur nawq li bifnaeq lef-eu khoer Miqyaer garma huiq lafkhoer huiqlar nya ni-euq ya janr-eu mae. Aqma-eu ghaq khaqduq ni mae. Aerlawq, jawrnan tiqjawr taef-aer khawf le-aq maqbyav taef-a. Aerlawq, nyiq jeq tiqjeq aqyawf aqma nae-euq uqduq ngaq-anr maeqnaeq-euq, aqjeq nga nar tserbymr tiqbymr garkawv, aqli-awr aqmur yur-aer aerlawq, tserbymr yurdov maqlaf, hawq-ir zaq-ir de, tserbymr yurdov maqlaf, yurdov maqlaf nawr li-awq. Aerlawq, ngaqli-awq myav jeq nuikhanr maqshir paq yawdaef taef-a. Aerkhawf ni-aq, saqlaqma nganyaf aerlawq, yawqha-euq zaq-anr yawqghaq tserbymr tiqbymr khaqduq ni taef-eu, khaqduq ni mr gharduq maeqnaeq taq-euq ma. Aerlawq, nawq-euq khawvlar tiqcawr jav-eu mae nar, nawqli nawqbur-anr tserbymr tiqbymr aqjeq nga nar, Miqyaer yawshuif bawni mrnya-eu aqmaeq maqlaf, yuf nymr deuq-or. Aerlawq, aqyawf-euq daefzir heuni jeq zir danr danr-euq mae. Tiq, uqduq tanqnymr le-eu. Nyiq, tserbymr tiqbymr aqyawf aqma nae-euq zir danr danr naeq-eu, aqkaq dawq aer nar, zir danr danr naeq-eu, zir danr nar khawf, khawf zir heu zir nga taef. Aerlawq, zir danr nar nawq-euq zir bisiq ler ni aqgeu gar aqjeq-anr aqjeq-anr zir danr danr naeq nmr. Tiq, aerlawq Miqyaer taqhuiq-awq, yuf nymr deuq-aq. Aerlawq nyiq, tserbymr tiqbymr mr lafkhoer Miqyaer taqhuiq-awq, yuf nymr deuq-aq. Aqyawf tserkhof khof byan nga nar, hawq nae yuf nymr deuq-awr tserkhof khof byan nga nar, arbof pardmq tiqdmq mawrmawr naeq-euq, arbof pardmq tiqdmq mawrmawr naeq-euq, dawq smr dawq mawr-euq mae. Aerlawq, cawv lof-aer shir-iq laer kur-eu ngaq nae-euq dawq ngaeqtaq-euq cawv lof-aer shir-iq nar, สภาคริสตจักร gor-euq yawqha ma nae, smr dawq heu lafkhoer aqyawf daefzir saf-aer par-euq mae. Aerlawq Miqyaer yawzeu baw-awr taef-aer dawq-eu smr dawq aqyawf daefzir dui pyeuflar-euq mae. Aerlawq หาสุดความสามารถ tiq, nyiq nar ออมสุดความสามารถ, smr nar ให้สุดความสามารถ. Aerlawq, gain all you can, save all you can, give all you can laer aertaq-euq mae. Heu ghaq nae ngaeqtaq-euq smr dawq yawbaw khawf laer aqyawf daefzir saf-aer parlar-euq mae. Ngaq-euq maeqnan aer caw sher, iqnmr deuq lanq taef ni pov-awq laer aer-aq, lanq taef ni yurtaq-awq, lanq taef ni bi-awq, lanq taef ni pov, lanq taef ni yurtaq-awq laer aer-aq, nawr ghae ngar ghae siqnya gar dur nya. Aerlawq, ngar ngaq-euq Kalizaq armur bae aernaeq-eu ma. Ngaq-euq Kalizaq armur-eu baqkhawf nae oe-euq tsawrhaq taef mir-aer, garmr pawdzer khaq-eu laer-aq, tiq ghaq taef oe-euq, nyiq tser oe navluf lafkhoer oe-euq garmr-euq tsawrhaq jawr-a, ngaq garmr-euq tsawrhaq jawr-a. Aerlawq, khoer tiq-awr maqaer ghoflar nar, aqyaf saef-ir aqyaf saef-ir maqlar nar, aqjeq nga cawq irkanr lavmuiq-ir nar, cawq irkanr lavmuiq-aer nar, lov khoer yabaf-anr yapyawr ya-ir laer, yapyawr yabaf-euq lawnmr nar, khoerbav-eu jeq-anr aqjeq nga nar, taqlaq-aer yawr nae ghofpaf-awq nymr par maqya siq. Aerlawq, aqlo lo lo laer jeq-eu laer mae. Jarma dawqpaf tanqnymr laer lar, lafma paqdu nae ma ngar ngaq-euq Kalizaq armur deuq-anr yawqghaq navluf, ir, หาสุดความสามารถ, or pyur pov lanq taef yabuq nga laer mawr ler-aq, aqli zaq mr-a mae. Aerlawq, lanq taef-ir pyur yabuq nga laer, lanq daef-ir ya yurtaq nga laer. Aerkhawf ni aqyawf daefzir heunyiq mr maqbi jir-aq, lanq daef-ir aqcawq-anr par ya pyeuf nga laer kur mawr-euq mae. Aqyuif nymr deuq-aq, teubaqda mirnae heu smrdawq aqyawf daefzir pyeuf-ir-euq mae. Khoertav nar, aqyawf caerkhof khof ganr lar nar gar mr-ir-euq mae. Gar mr-ir nar, hawsher aqyuif nymr deuq-aq aer-awq. Iqnan, tiqnan lafkhoer, saqcoq taef-aer smrbaq 75 saqdar, aer-awq, smrbaq 75 saqdar, tiqnan lafkhoer smrbaq 75 saqdar zalar gar aqyawf mr-ir-euq mae. Bala tiqsiq sawr-iq nar tiq yar tser tiq baf ma nae, aer-awq, tiqkhof sawr-iq nar tiqpar siq yar ma tser baf ma nae, narhaq de. Aqyuif nymr deuq-or, pyur myaq-eu hawr pyur tiq-eu, myaq-eu hawr tiq-eu nuikhanr shir-eu jeq pyur zagar maqjav. Ngaq-euq maeqnan aer cawq sher aqyuif nymr deuq-or, aer-awq, nuikhanr shir-eu jeq-aq aer sher, nawr pyur zagar maqjav. Zaqdui dawrduiv-aq, pyur zagar maqjav. Maqjav. Aqyuif nymr deuq ngar nawq-anr aernaeq, smrbaq 75 saqdar tiqnan lafkhoer teu myavni ya-awq. Aqyawf nuikhanr shir-eu jeq, zaqdui dawrduiv jav-eu jeq, aqyawf-euq nuima-euq nuishar zaq-eu jeq tiqbyan anr-eu mae. Aqjeq mirnae, smrbaq 75 saqdar, saqdar-anr nae-euq sawrdov-aer-awr, 375 saqdar navluf sawrdov-aer tserbymr mr mae. Aer-awq, aqyawf-euq daefzir taqngaer le, aqyuif nymr deuq-or, aqyawf aqma nae maeqnaeq taq-eu uqduq tanqnymr ler-eu tiqjawr maqbi-a. Aer-awq, armyaq aerza-awr nae armyaq ni zaqlar-euq khawf ni tserbymr bymr mr-eu maqbi-a. Tiqnan lafkhoer smrbaq 75 saqdar za mae, ardanq bae-awr nae tserbymr bymr mr mae. Hawsher aqyuif nymr deuq, nawq nae ngaq nae aernaeq-euq aqjeq nga nar, jawq aer ngae ler nga-eu smrbaq, tiqnan smrbaq taef mr jav-eu aer-awq. Aerkhawf ni aqyawf tiqyaer mr ngae-a. Aqmeq ma aqyuif nymr deuq, ngar nawq-anr aertaq-euq maqghoe nae, aqli-eu li-anr hawtsov taq de. Aqjeq pyeufler nga nae, naqbar tiq, uqduq tanqnymr ler-eu maqbi-aer, naqbar nyiq tserbymr bymr mr-eu maqbi-aer. Armyaq heugar jawr-eu lmr cavleu aqkaq jawr taef-a, naqbar dir-aer lmr cavleu aqkaq deuq, lmr cavleu aqkaq taef-aer heugar jawrluf-eu uqduq tanqnymr sar-aq tiqnae jawrluf deuq taef-aer. Aqmeq, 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 tiq yar tiq yar ghaq jawr nga. Ok, ok, aqlaf baqka-awq. Khoertav nar, yawqghaq navluf narhaq ma taef nymr bo-aq, aer-awq. Tserbymr bymr mr-euq armyaq ghaq jawr taef-a, naqbar dir-aer yawqghaq navluf, aer-awq. Ngar mrluf ma saqlaq-awr laer nar, naqbar dir-awq. Or, aqmeq, aqmeq. 50 percent maqkeuv ler-eu jeq nga siq. 30 percent aer-awq. 30 percent-aq keuv ler-eu jeq nga. Heugar ngaq yar ghaq jawrgar nae-euq aqjeq nga nar, tiq yar ghaq deuq maqmr jeq nga aer-awq. Aqjeq nga tserbymr bymr, aqyuif nymr deuq nawr cawqcawq taf ghawqmya. Iqnan nawr tserbymr bymr maqmr ni jawr-eu deuq bi toeq pyeuflar mawf-eu laer-aq, arnavni coer nya laer aer-awq. Miqyaer tserbymr bymr mr-eu guiqlanq arnavni nuishar zaq-eu jeq anr nya laer bisiq nya mawf-eu laer-aq, hawtsov taq de, aqyuif nymr deuq de. Aqli ni zaq-eu ghaq-anr hawtsov taq de. Smrbaq tiqnan smrbaq 75 saqdar za gar nae-euq tserbymr bymr Miqyaer taqhuiq gar nae-euq aqyawf-euq daefzir Miqyaer guiqlanq yawzanr bif gar. Aer-awq, Yeqlaqmir sanqbof deuvma 17 yawnyir siq lafkhoer ngaq-euq maeqnan kur cawq sher. Yeqlaqmir sanqbof deuvma 17 yawnyir siq lafkhoer aqjeq aertaq-euq nga aernar, aqyawf-euq daefzir-aq aer-awq, huiqlar manrlar taef-a. Taqdawq aqjeq zmq-eu nga laer aernar, Miqyaer nuima taq-euq tsawrhaq janrpeuq-eu kuir, aryaer puq-eu khar-eu puqlar-eu mae, aqyawf daefzir. Aqli li zaq-anr heular-anr hawdaef yuf nmr-eu, Miqyaer-anr taqpuq-eu mirnae, uqduq tanqnymr le gar Miqyaer taqpuq-eu baqda mirnae, tserbymr bymr gar Miqyaer, aqyawf daefzir aryaer puq-eu khar-eu puqlar-eu mae. Janrpeuq-eu kuir, uqduq-aq myavmyav-awr aryaer yaerle-awr arsiq khoer uqtaf khaeq-ir keuvni Miqyaer bisiq le-eu mae. Yuf nmr deuq-aq nawq-eu daefzir yaerle-eu mae. Nawr tserbymr bymr taq-eu nar cawq deuq-or, aer-awq. Khoertav nar aqyawf aqjeq nga nar, aqyawf-euq tiq yaer nae mr-awr nae, tiqnan smrbaq taef mr jawr-eu khoer Miqyaer garma mr naeq-awr, Miqyaer garma tov tiqjeq pannaeq-eu mae. Heu Miqyaer-euq pov-eu tsawrhaq yuf nmr deuq-aq, Miqyaer garma tov tiqjeq pannaeq-eu mae. Tov tiqjeq sheuqghae-eu mae. Aqyuif nmr deuq-aq, tserbymr bymr Miqyaer bipeuq-eu tsawrhaq aqyuif nmr deuq-aq, aer-awq. บริษัท Standard laer aer-eu tiq, aqjeq nga nar, aqyawf บริษัท navluf aer-awq, aqyawf tiq yaer nae panmaer-eu mae. Standard laer aer-eu บริษัท tiq mq panmaer-eu mae. Aqjeq janr-a laer nar, naqmaq zeur-awr nae naqmaq mq-eu mae. Aqyuif nmr deuq-aq, naqmaq zeur-awr naqmaq mq, naqmaq zeur-awr naqmaq mq. Khoer-euq maeqshi aqjeq jeq mr-awr nae-euq, daef-eu khoer-aq ngar mqpaq dzaq ma aer-awq. Jeqgaq gaq jeqkaq kaq-awr nae-euq smq-ir-euq khoer-aq ngar mqpaq dzaq ma aer-awq. Aerkhawf nae tiqpar nyiq jar nyiq tser nyiq aqyawf oe tser smq byanlar mae. Cawq deuq-or, hawsher. Aqyawf-anr jan-eu tsawrhaq aryaer puq-eu khar lof bi puq lar ma. Aqyawf-anr jan-eu, aqyawf nuima taq-eu tsawrhaq, aqyawf-anr taqhuiq-eu tsawrhaq, tserbymr nymr yaer khoer-eu tsawrhaq aryaer puq-eu khar lof bi puq lar ma. Aqyawf daefzir bi huiq bi manr lar, uqpyaq ghawqmya bi myav ler nae, nawq-euq uqpyaq-aer pyav arsiq maqdaq, maqdaq coer lar, uqpyaq khaeq-aer gar tawq-awr taev ni-eu aqjeq nga nar, Miqyaer arsiq bi siqle ma. Mirtsaq khoertav nae smrmuiq duidui-eu laqma tiv keuvle-eu, Lucky Fellow laer kur-eu, hawsher iqmuiq deuq, mirtsaq khoertav nae-euq smrmuiq aqda laqma tiv keuvle-eu mae, iqmuiq deuq. Aerlawq, aqyawf-euq pyurshuir jav-eu aqyawf-euq caer smrkhof byan mae. America mirkhanq tiqpav pavlanq saf nae zeur dzaeq-ir nya mae. Aerkhawf aqyawf daefzir, aqyawf-euq baoq, aqyawf-euq khanqsaer, aqyawf-euq guiqdiq dov-ar ni aqyawf zmq nar laf laer aqkar lo hawq iqmuiq deuq. Aerlawq, taqngaer de, lanr taef ni pov-awq, aqyawf pov ya mae. Lanr taef ni aqjeq laer yurtaq-awq. Aerlawq, naqbar tiv lanr taef-aer pov-awq, naqbar nyiq lanr taef ni yurtaq-awq, aqyawf yurtaq mae yurpov-aq. Mirtsaq khoertav nae smrmuiq aqda naqbar tiv keuvle-eu mae. Smrmuiq maqdaq tiqle nar, aqyawf mirtsaq khoertav smrmuiq duidui-eu laf pyeuf-ir sawr, Rockefeller laer kur-eu mae, aqcawq mae. Aerlawq, bala zeur dzaeq nya lar-euq, aqgui yur dzaeq nya lar-euq, aerlawq, mirtsaq khoer siqsiq nan zeur dzaeq nya lar-euq, aerlawq, pyeuflar sawr-euq mae. Taqngaer de, aqyawf daefzir nyiq jeq nae ardanq bae-euq mae. Miqyaer yawzeu baw-awr lafkhoer uqduq tanqnymr le-awr tserbymr noeqnymr, aqjeq nga nar teumirnae maqhaw teq nya nga. Aqsurghaq uqduq tanqnymr maqlar ni dawr de, yawqha-anr yawkhav khav ya sharnoeq nga de, iqmuiq mr deuq-eu de. Aerlawq, บริษัท Standard dawq mq bawsher iqmuiq mr deuq. Aerlawq, Miqyaer nae arsiq-aer yaeq par bi yaeq le-awr nae, iqnan dov-awr saqlaq-awr, 100 khof tsaev-aer nae aqyawf shir-euq, aqyawf-euq jeqbir iqnan keuv jav gar-awq siq, khoer maqjeq nga. บริษัท ปั๊มน้ำมัน Esso, aerlawq, aer-eu maq Rockefeller-eu mae nar, iqnan keuvni-euq aqbur aqli noeqtaq-eu ma. Miqyaer yawzeu baw-eu deuq, aqjeq nga laer nar, aqtser nymr mr mq-a siq. Teumirnae nawr ปั๊มน้ำมัน Esso-eu jeq-anr nae nawmaf dawv Esso lawq ngeur nar, Miqyaer-euq lafkhoer gar mr-eu tiqjeq pyeuf-a. Hawsher iqmuiq mr deuq, aerlawq, aqdui ghaq siqnya-eu taef-aer aertaq ma-eu gar, aqdui ghaq mr siqnya-eu tiqbyan jav nga laer, nawmaf-euq บริษัท taef mae dawqtawvluf, aerlawq, Esso Mobil, aerlawq, aqjeq nga siq-aer nar Chevron, BP, ปั๊มน้ำมัน BP-eu dawqtawvluf aqyawf-euq jeqbir taef nga, aerlawq, aqyawf Miqyaer nae-euq aryaer bi yaeq le-euq, Miqyaer nae arsiq bi siqle-euq 100 khof tsaev-ir-euq khawf ni-aq, iqnan keuvni-eu dawq ni jav-eu-a siq. Hawsher iqmuiq mr deuq de, nymr tsaq khof-aq, Miqyaer tserbymr nymr tsawrhaq-anr guiqlanq bif ma laer nawr hawmawr nar, tser siq khof byan ngae, aqyawf shir-eu teugar sawq-eu mae. Aernar, arsaq saq-eu dawq aqjeq ngaeq-aer nae shir-eu siqnya ma. Hawsher, arnavni-euq Miqyaer-anr baoq-eu, aqyawf-euq maeqboe Miqyaer-anr baoq-eu taq-eu. Aerlawq, ngaq-euq maeqnan gurcawq sher, Miqyaer yawmuiq-eu. Nawmaf nar, ngar Miqyaer yawmuiq-eu nar, yawqjawr navluf laer aer de, aerlawq. Ngar yawqjawr navluf nar Miqyaer yawmuiq laer aer de, aerlawq. Miqyaer yawmuiq-eu. Yawqjawr navluf. Miqyaer ngaq-anr yawqjawr navluf naeqlaf-eu mae. Dawq ngaeq naeqlaf-eu maqngeur nar, saqghawr saqsaq-eu khanq, arsaq saq-eu dawq ngaeq-awr nae aqbawr-eu yawshir shawr-eu, armyav laf yamawr de. Mirtsaq khoertav sanqpaq Sorlar mawf-anr ciqtsaev ler-awr nae smrmuiq muiq-eu ngar ni smrmuiq muiq-eu tiq ghaq. Aerlawq, yawqha-euq daefzir arsaq saq ngae keuvni-euq, saqghawr khanq arsaq saq ngae keuvni-euq, Miqyaer ngaq-anr muiqnaeq laf-eu laer-aq, maeqboe, aqyawf daefzir Miqyaer pav tawf nae shir-euq iqmuiq mr deuq. Aerlawq, teubaqda mirnae, aqyawf-euq daefzir Miqyaer khanqsaer za-eu nae iqmuiq mr deuq. Aqjeq baqda mirnae aqyawf daef-eu naqbar tiv nymr pov-aq, naqbar nyiq aqyawf mr-eu, aqjeq mr-aq hawr saqlaq. Aerlawq, aqyawf aqjeq nga nar, shir ler-eu laer ngae, Rockefeller, muiq-eu ni tir Rockefeller laer aqyawf cawmyanr laer iqnan keuvni jav-eu mae le. Muiq-eu ni tir Rockefeller laer armq taq-awr nae shir-euq mae. Aernar, muiq-eu ni tir Rockefeller-eu mr-eu lafkhoer nae aqjeq mr dov ma tiqkawv te iqmuiq dov. Aqyawf nae taqhuiq taeqtaeq aqjeq nga laer nae taqhuiq-a hawsher nar, nymr pov-aq, nawmaf-anr nae sawr taq-euq ma, pyur paf-anr nae maqngeur de. Nawq-euq dawq-a saqpaq dovlaf-awr tser-awr tir ler toeq dovlaf-anr nae toeq mawf ni-a, saernar-anr par caev dov-awr nae aqjeq mirnae arjaeq myav dzeur-euq mirnae. Aerlawq, aqyawf-euq pyur, aerlawq, 100% gar nae-euq, 800, 82 lam dawqlaf, มหาวิทยาลัย-aer bifnaeq-euq mae. Aerlawq, มหาวิทยาลัย, aqjeq nga nar, Chicago laer kur-eu mae. Aerlawq, ngar haq-aer nar Chicago-eu nar, mawf-awr pawdzer aerlawq, aqyawf nyiq jeq-anr nuima-anr nga laer mawr la lanq taef-a aerlawq, naqbar tiq, aqjeq nga nar yabaq yalur pawdzer. Aqnavmaf yawf-anr sir caer lar lar dovlaf-eu mae. Aqyawf smrmuiq aqjeq laer muiqlar laer, ngamaf-anr laer muiqlar-euq mae. Aerkhawf ni aqnavmaf nyiq saev ngaq mr dovlaf-eu maqbi-a. Aerlawq, ngar tiq lar maqpar ir dov ma. Aernar, ngaq-anr dawqshaq taf gaq le, nyiq saqlaq.